Iesu e'abi etibaha, Au hanona bine matiuna toha'u, ia Hama'u hanona haharua poki hauna. Ia nihore au re ikoikiai aha'uai a'i tebua'a haukia hanona nikabe obonakia. Mai re weiakia tebua'a haukia ikoikiai ia nihore nirorinakia katemahamaha. Weiana buakia bo'ona katehore ahinakia. Wai hanona 'abi neiakia ahina benimi haukia paukiai aba tomahamaha. Wai au ao'uai katomiaho, au abomo wai aomiai kamiaho. Re kipona a'i kebua'a 'abaea, ia re hanona bine matiuna ahanai kekomo'au harai hanona kebua'a. Weiana ihobonai mo wai au aha'uai a'i katokomo'au harai hanona buami a'i katerama. Au hanona bine matiuna, wai hanona rena. Hau ha au ao'uai mai au ia aonai namiaho hauna hanona buabua bo'okia kebaramanakia. Au katohabona'u raninai wai taba ha katobabaina hanona a'i ketaina. Hau ha au ao'uai a'i kemiaho raninai ia hanona katene'ena re 'abana ke'ororo. Ba re uahomakia hanona katebararonakia iruba aonai katekapo totonakia weia kate'ara. Wai au ao'uai katomiaho mai e'u 'abi wai aomiai katemiaho raninai ṯonuataeai tabakia katonoeai haukia ikoikiai Hama'u kehore kebenimi. Wai buabuami katebo'o, au i'aba'u haumiai katoao raninai Hama'u ena nuabi kewaira tina. Hama'u au niraona'au aina'u ihobonai au abomo wai ua naraona'au ai aihonimi. Bariu hanona e'u raona'au aonai katomiaho. Au Hama'u ena rauhubu 'abikia ababua 'aunakia paunai ena raona'au aonai namiaho. Ihobonai wai e'u rauhubu 'abikia katobabua 'aunakia raninai wai abomo au e'u raona'au aonai katomiaho. Au 'abi neiana aba ahinabe ainimi buonai e'u aonamo hanona wai aomiai kemiaho, weiana emi aonamo hanona keapa'ua harai. Au e'u rauhubu 'abina hanona neiana: 'abami ha ha katoraona'au ainakia ihobona mo au wai naraona'au ainimi 'abana. Hau ha ena raona'au keapa'ua ki'a baha ena hau herekiai raninai ena mauri kebaibeni ia paukiai. Au taba a'uahina hauna katobabaina raninai wai hanona au e'u hau. Bariu keaoaina aonai au a'i kapari muenimi ta'ara a'i haumi, pokina ta'ara a'i hauna hanona ena poki hauna taba nibabaina hauna ia a'i e'iobina. Ia au wai naparinimi e'u hau, pokina taba Hama'u herenai a'iobi haukia aba aba'iobinimi. Wai au a'i totina'ana'u, 'a au wai atina'animi mai a'itaeanimi, weiana katoao buabuami katobarama, buabua weiakia katemiaho banaibanai. Ba taba au ata'uai katonoe ainakia haukia Hama'u kehore kebenimi. E'u rauhubu 'abina hanona neiana: 'abami ha ha katoraona'au ainakia.